أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Вай эггара хьалха Ӏомадаьр чисто арабский деша Ӏомавалар дар. Хьо углубляться мел ду, бесконечно да аьнна хеташ, иззал дукха хӀама да Къуръан цани. Из бахьан долаш, Къуръан сураташ дешача хана, укх тӀа хьалха доаккхача хана, эрсий меттала аьлча, пение йоацаш, чисто правилашта внимание ергйолаш, иштта хьалхадаккха кхийртад вай. ТӀаккха макъамат оал цох, къираат оал цох, Къуръан чӀоагӀа дешаш хилча, иштта деша Ӏомавала шийла Ӏомабу сага. Хоза мел деша, чӀоагӀа мел деша, Къуръан дукха мел божда. МоллагӀа хӀама дӀадоладеш хилча бусалба саго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم аьнна алар деза суннат да. Эрсий меттала аьлча, маӀан мишта да цун: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم аьлча, прибегаю к защите Аллаха от проклятого шайтана яхар да из. ШайтӀан белхах, шайтӀан кӀийлах, цо сона дергдола зуламах лоралу со сай Аллахьаца аьнна яхар санна маӀан да цун. بسم الله الرحمن الرحيم яхар: с именем Аллаха, милостивого и милосердного аьнна. Эрсий меттала да цун маӀан, Ӏаламнаха йоах: بسم الله, Аллахьа цӀерца дӀадоладу аз, е моллагӀа доладеш дола хӀама. الرحمن, укх дунен чу бусалба наха, кераста наха къоастам боацаш, цхьатарра къахетам беш вола Аллахь ва из. Къоаставац хьо Дала кхы ший къахетамах, хьо кераста вале, хьо бусалба вале. Ар-Рахьим яхачун маӀан Ӏаламнаха доаккх: кхоана доагӀа долча къематдийнахьа иман дилла бусалба болаш, Аллахьах тешаш хиннаш болаш бола, укх дунен чу баьха болаш бола наха, царна къаьстта къахетам бергбола Аллахь ва из аьнна, иштта маӀан доаккх цох. Бисмиллахьи яхаш, цига соцадеш, ограничиться деш хул, иштта ала йиш йолаш да. Бисмиллахьи яхаш, тӀаккха вакъф правил использовать дича, бисмиллахь аьнна соцахьа. Иштта ала йиш йолаш да, но иззал хоза йолаш я Даьла еза цӀераш, бисмиллахьир-рахьманир-рахьим аьнна дӀаалар дезагӀа да, хозагӀа да. ТӀаккха къаьстта Къуръан хьо деша волаш хилча, Къуръанга хьетавета чӀоагӀа лерхӀам хила беза. Сурат чакхдаьлча, Аллахьу акбар оал, садакъаллахьул-Ӏазим аьнна, моллагӀа сурат, моллагӀа аят дийша хьо чакхваьлча, садакъаллахьул-Ӏазим аьнна алар, из деза суннат да йоах Ӏаламнаха. Ер сурат по правилам деша хьо гӀерташ хилча: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم аьнна деша. ХозагӀа деша хьо гӀерташ хилча, тоже правила соблюдать ду Ӏа, ва кӀезига уза-узаш, тянуть деш, хоза деша. Цхьачун хоза оаз йолаш хул, хоза вӀаштӀехьадоалаш хул. Вай тахан дувцар цхьа бахьан, вай вӀаштӀехьадоалаш тайпара масал мара дац. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة؟ يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه. نار حامية. صدق الله العظيم.